హాయ్ ఫ్రెండ్స్, జోష్‌నె మందకిట్. బారితెకె టీమ్ ఇండియా సెమీఫైనల్ సొడిత. ఇందకె సెకండ్ సెమీఫైనల్ ఇంగ్లండ్ వర్సెస్ ఇండియా అడిలైడ్ వేదికతె 10 తారీఖు నేటి మ్యాచ్ మంత. తేన్తోలె ఆతాంగ్ T20 వరల్డ్ కప్‌నగ ఇంగ్లండ్ అని ఇండియా మూన్ జోకాంగ్ కర్స్తాంగ్. రండ్ జోకాంగ్ ఇండియా మెయిత, ఉంది జోక ఇంగ్లండ్ మెయిత. ఇండియా అని ఇంగ్లండ్ కర్సవల్ మోకతె ఇంగ్లండ్ టీమ్ కెప్టెన్ జోస్ బట్లర్ బతల్ ఇత్తోర్ ఇత్తెకె టీమ్ ఇండియాత సరసో కర్సి మెయ్యన ఇంజెర్ సూడ్సెర్ మంతోమ్ ఇంజెర్ వెహ్తోర్. ఇండియాతున్ హరికీలె ప్రణాళిక తయార్ కీతోమ్ ఇంజెర్ వెహ్తోర్. బ్యాటింగ్ బౌలింగ్‌నె మజ్బూత్‌నె మత్త ఇండియాతున్ హరికీలె సంధి తీర్కన కోసిస్ కీసెర్ మంతోమ్ ఇంజెర్ వెహ్తోర్. ముఖ్యంగా 360 డిగ్రీ ప్లేయర్ సూర్యకుమార్‌న బారితె ప్రత్యేకంగా ప్రస్తావన కీతోర్ జోస్ బట్లర్. సూర్యన్ ఔట్ కీలె అలగ్ వ్యూహ రచన కీతోమ్ ఇంజెర్ వెహ్తోర్. ఇందకె సూర్యకుమార్ బై డేంజర్ బ్యాట్స్‌మన్ ఇంజెర్ వెహ్తోర్. క్రీస్‌నె ఓన్ వెల్లెజెల్ ఇర్తెకె ఉంది కైదె మ్యాచ్‌న్ బదిలి కియా పరంతోర్. అదెన్ సాటి మా బౌలర్ సూర్యన్ ఔట్ కీలె నిగ్రాన్ ఇర్తెర్. ఓన కమ్జోర్ కరికీసి ఓన్ ఔట్ కీకోమ్ ఇంజెర్ జోస్ బట్లర్ వెహ్తోర్. మింజె మిరట్ బతల్ ఇంజెర్ మంతిట్, బోర్ మెయ్య పరంతెర్, ఇండియా కి ఇంగ్లండ్? మీ వరాయ్ కామెంట్‌న లికింట్. దానె నా పూన వీడియో త్లాసి సబ్‌స్క్రైబ్ కింట్, లైక్ కింట్, షేర్ కింట్. Thank you.